Djavadjavay tusa kadjamadjaman, na makaitinan a sulivat. Saka tucu a kadjamadjaman a uri tja supuin a kai nua Cemas, imazay tua Sicangicangit a senai, imazay tua 5 kayan, imazay tua 1 kalan patje 22 kalan. 耶利米哀歌5章1節到22節。Cemas, paqenetju a nia secevucevungan, a nia sisepakilingaw, sa su pacuni a nia kisiaq. A nia kinituayan inalap anga nua inika nia sikeljakeljangan a caucau. Saka maljan alan anga uta a nazeman tua nia umaq. Na masa mapulju anga men, neka anga nu nia kama, saka a nia kina na masa pinacayan anga nua cekelj. Nu veneli amen manu izuanga a nia tekelen a zaljum, kumalji a nia sipucungu a kasiw nia velin uta. Maru luang anga men a vilaviladen. Maluljaluljay amen aravac tua nia sengsengan, neka nu nia sisekesekezan. Kiciacia men a kemavulj tua se Idjiputu katua se Asurai a caucau, tua sikaizuan nua nia sikavaljut a kanen. Azua na sepasaliw a nia sevalitan macay anga, neka anga tucu. Ljakua selapalapay anan amen tua pinasalivan niamadju. Pinaljavakan amen nua caucau a tja masan paqatelengan anan tua cambuka sa sekaulan. Au neka nu makaya a paseqeljing tjanuamen a pasecacadja tjaiamadju. Izua tu nazuanga i cemecemel a raruqeciqecian tua caucau. Masa nia kipakim tua nia kanen nia siveric anga a nia nasi a paqulid. Metad anga men a masa nia culjan, a maru capacapan anga a nia kinacavacavan tua sezaman. A nia cekelj a vavayavayan a padjumaken a pi gadu i Siun, a nia aljak a vavayavayan uta ulucen a semavuta a pi qinaljan i pasa Yuda. A marka nia lalaingan a djayan sa pakelayan, a marka nia vavuluvulungan inika paqaljain. A marka nia maqacuvucuvung a uqaljaqaljay a paqemuin a papaqadilj a paru cambuka sa sekaulan, a marka nia unuunu pasa maipu ta sadjelungan nua tinukud a kasiw. A marka nia ramaljeng inianga ka qemiladj i paljing tua qinaljan, a marka na maqacuvucuvung uta inianga ka pazayzay a semenasenay. A levan maqulip anga a kemasi tua nia varung, saka a nia zian a mapavalit tua valisakedan. A marka nia lailai na makelu anga. Tucu selapalapay amen a masa nia pinasalivan. Inika men a pulingalingaw anga tuki nia kudain a sa selengua tucu. Zemzem sa nia maca tua nia siqauqaung. Ayatua na seminapulju anga aravac a gadu i Siun, saka djaravaravac a marka ngaric i tua na macunu a umaq. Ljakua Cemas, tisun a remasurasudj a patje mamiling, a su sipaljavakan inika uri mapavalit a patje palalaut. Aku men a su siveric anga a sakamaya? Uri su kipaqenetjan anga men a mumalj nungida? Cemas, kiqaung amen tua su papuvarungan amen tua kiumalj, sa ne kicepeliw anga a sema tjanusun. Pacikelu anga tjanuamen azua ligu a sitjaisangasan. Aya men a kiqaung, manu uri su siveric anan amen sakamaya a patje mamiling? Manu inika uri patjezua a su kinamali? Aicu kai nua Cemas. Sa tucu a sinan a pulu a kai, imaza i tua 21 karan patje 22 a karan. Cemas, kiqaung amen tua su papuvarungan amen tua kiumalj, sa ne kicepeliw a sema tjanusun. Pacikelu anga tjanuamen azua ligu a sitjaisangasan. Aya men a kiqaung, manu uri su siveric anan amen sakamaya a patje mamiling, manu inika uri patjezua a su kinamali, aicu kai nua Cemas. Sa tucu a kadjamadjaman a sinipaputarevan, 求祢使我們回轉歸向祢。Cemas, kiqaung amen tua su papuvarungan amen tua kiumalj, sa ne kicepeliw a sema tjanusun. 耶利米哀歌在聖經中代表一種持續不輟的祈禱，深深道出一群人迭受苦難、得不到安慰的心情。因此，哀歌代表聖經中整體受難者的聲音，並忠實描繪了人類在苦難中的心情。 正如申命記30章言明上帝的應許，祂要使悔改的子民可以尋找到祂，並全心愛祂。這樣的盼望也在猶太人誦讀哀歌的習慣中。 在讀完22節之後，他們通常會再重複讀21節。上帝在過去、現在、將來不斷恢復祂與子民的關係，都是因為祂的恩典和榮耀。 因此，當我們再次注目十字架，除了思想基督耶穌的受苦，也要思想祂的復活所帶來的盼望。Aicu mana sinipazazekatj tucu a kadjamadjaman. La tjinana kilaruay, saka na makay tjinana tja kemeljang tua mana kiljivak, tua kiljivak nua tja Cemas tjanuitjen a mapuljat i maza i kacauan. Kiqaungi tua tja Kama Cemas, la tjinana kisamulja, la tjinana kiparaing tua tja Kama Cemas, la tjinana penaulidan anga a kiumalj i tjau tua tja Kama Cemas. Nu matazua mana uri makay tjina sinilengan nua tja Kama Cemas. Sa tja kipaenetjaw a cinalivatan nua tja Kama a ti Yisu Kristu tua siselapay. Na makay tjina uta kinemnem tua na mevaljut a izua tja puzangalan. Saka la tjina tja mareluay tja kemeljang tua varung nua tja Kama Cemas. Aya kana demikiki tja pasemalaw i maza tua tja sinupuan tua kai nua tja Kama Cemas. Saka aicu a sinipakinemnem tjanuitjen, 哀歌以禱告做結束，對我而言有什麼樣的意義？ 禱告時如何不與現實和誠實脫節？Sinaya tucu a kadjamadjaman a uri tja kigaduy na semupu, na tjina gemadu a semupu, aya kana pasemalaw ka inuli. 上帝啊，求祢的慈愛永不斷絕，祢的憐憫永不止息。願我虛心痛悔，因祢的話而警醒。 奉主的名禱告，阿們。Maljimalji, maljimalji, maljimalji. Tucu a kadjamadjaman, na makay tjina miselaselang a semupu. Kilaruay tua mana sinipazazekatj tucu a kadjamadjaman. Saka la tja pinaenetj. Aicu a tja sinupu tucu a kadjamadjaman, aya kana pasemalaw. Sa palemeken nu izua ika namadungua, la mun nu napazekatj anga, sa nu kilaruay na mumalj a pacun a semupu a kai nua Cemas. Saka maljimalji. La tjina na suliva tucu a tja kiniqadavan. 大家平安。